Ètèrprinde, entreprendre. Il ètèrprind sès d'vwêrs. Il entreprend ses devoirs. Ètèrer, enterrer. El tchén a ètèré s'n-ocha. Le chien a enterré son os. Wétants, spectateurs. Branmint di wétants pou l' pârtîye. Beaucoup de spectateurs pour le match. Wêre, peu. Wêre di tchaleû dins l' môjo. Peu de chaleur dans la maison. Tchaufer, stchaufer ou èstchaufer. Échauffer. Èle va co l'èstchaufer. Elle va encore l'échauffer. Même chose pour tchaufemint, échauffement. L'èstchaufemint divant d' couru. L'échauffement avant de courir. Meûle, meule. Ène meûle di tourneû, une meule de tourneur. Mouleû, mouleur. In mouleû d'ârzîye, un mouleur d'argile. Ètayî, entailler. I s'a ètayî l' dwèt. Il s'est entaillé le doigt. Ètassî, entasser. I gn-a moyén d'ètassî lès plantches. Il y a moyen d'entasser les planches.